E Flora, cosa vutu che te diga? La xe na età mia che no ghe n'è pi gnente da far, varda. Da quando che sono andata in minipausa, no son pi quea. Ah, tesoro. Eh, cosa vutu far? I ani pasa par quea. Sì, sì. E no xe gnanca do setimane che te si andata. Cosa vutu far, eco. E sato anca parché, tesoro? Eh, parché? Eh, parché no te lo dise mia, ti, eh. Parché te ga tolto par tanti ani a pilola anticonvensionale, eco. Cos'è sta roba? A pilola anticonvensionale, a tesoro. Ma eco, ma ledi a Vita del Popolo, Il Messaggero e a Famiglia Cristiana, no? Maria, beh, che studiava. Ah, se ciama, speta che go leta, se ciama anticoncesionaria, se ciama, tu capìo? Parché mi no go mai tolto i potaci, ah. Ah, de bon. Co iere dovena mi, adeso el dive un po', Maria Vergine, tute e tose gnanca no se move da casa se no se tol la pilola. Se sa. Eh, cosa vuto, l'è na roba de moderno adeso, cara de Dio. Co iere dovena mi no ghe iera gnanca a television, ghe iera el mastel da lavar, ghe iera, e te stava cuciada tuto el dì. E star atenti a no cuciarse masa. Eh, vuto che fuse a pilola, che no ghe iera gnanca a television, altro che a pilola. Varda che bei ani. A television no ghe iera, varda. Che bei ani. Che Rischiatuto. Te lo faseva in leto, Rischiatuto, altro che. Se sa! Maria Vergine. Vuto che no sa. Che a matina te vegnea do, te catava e crivoe piene de tosatei, no te savea gnanca qual che iera el to. Ah, beh, un po'. E i ghe somejava tuti al postin. Eh, quel iera un bel omo, iera un bel tosato che no te digo. Satu, Bea, invese par no ciaparme in stato, aveve tuto un metodo tuto mio. In stato? Sì, ah, stela. In stato interesante, go capìo, eh. In stato interesante, parché na volta so ndata in farmacia. Go domandà a pilola del giorno dopo. Eh, e ora? I me ga dita pasa doman. Insoma, te podea pasar el dì prima. Cusì te la gavarìa tirada un colpo, eh, par dir. Ciò, eh, cosa vuto che te diga? L'è vera anca quea. Ben, ben, ma insoma, e dopo? Eh, no, gnente, se te vol te spiego el metodo, ma se no te lo conto n'altra volta. Vuto che te fai vedar? No, no, va ben, va ben, te me contarà sto discorso qua. Te conto n'altra volta, eco. Va ben, dai, adeso dai, dai. Godemose la giornata, varda che bel sol che ne varda.